Bingung malihat tali lampu nih, kababanyakannya nah. Ka mana-mana itulah manyalurakan lampunya tuh nang basarabut itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, batamuan pulang lawan ulun lah di channel Hadi Batola. Nah, hari ini ulun handak bajajalanan, nah, baisukan ka Handil Bakti buhannya ai. Jadi mun bubuhannya nang apa hanyar malihat video ulun ini, nah, tolong di-subscribe akan buhannya lah, dikumin han, di-like jua, di-like jua itu nah, supaya ulun ni tambah semangat kah jar urang tuh. Kita persi bahasa Banjar ja gin buhannya ai bulan puasa nih, supaya kada tapi lapah ulun bapikir bapandir, kalu tasalah-salah kena bahasa Indonesia puasaan nih buhannya ai. Lawan rancak saku sudah lih ulun anu ngevlog di Handil Bakti nih. Mudahan ai jangan dulak malihat buhannya lah. Inya rami su kamarian pang buhannya ai di Handil Bakti nih. Banyak urang bajualan, cuma ulun kadada waktu lagi nah kamarian handak bajajalanan. Jadi baisukan ni pang nah ada nah handak apa ulun nih, handak maisi minyak kena ka pom Handil Bakti situ. Maisi minyak petralet jar kami. Nya urang Banjar nih bisa maubah-ubah ngarannya, pertalit, kami manyambatnya di kampung tuh petralit buhannya ai. Nah, ni tadi apa tuh kampus tadi situ, apa kampus di apa tuh Hasnur, Politeknik Hasnur. Kalu ai ada nang handak kuliah situ lih, kalu nang hanyar-hanyar lulus SMA, aliyah, nah, kawa kuliah di situ tuh. Ini ada anu nah, SMP ini di sini nih, SMP Alalak, SMP 2. Sebelah kanan nih jauh pang ka sana sedikit tuh ada perumahan Batola Residen. Nah, raminya urang tadarusan buhannya ai nah, tuh nah di langgar di subarang tuh nah. Nah, bibinian tadarusan bulan puasa pang lih, nya dasar kaya itu di sini buhannya ai. Bila malam lalakian tadarusan tarawih tuh, kalau nang siang nih bibinian. Ni banyak yang bajual burung-burung nah buhannya ai nah. Nah, lawan bataku jua nah. Nah, kada jauh mancari nah mun handak nah bubuhan Handil Bakti, bubuhan nang Puntik sana tuh. Anu lah ulun mohon maaf nih nah. Suaranya parau. Anu apa tadi taguring buhannya ai jam 9 tadi barabah takirip-kirip. Takirip-kirip jadi bangun guring hanyar ja ingat handak ka Handil Bakti ini. Jadi suaranya nih parau ai nah, sarak-sarak basah. Nah, sampai ada kita ka Handil Bakti buhannya ai. Ni mun ka kanan nih tulak ka Kapuas, ka Anjir jua lah. Ka Palangkaraya lah jalan sini jua nih. Kalau nang ka kiri ni ka pal 17, ka Sungai Tabuk. Nah, sebelah sini nah Jalan Gubernur Sarkawi ngarannya. Kita lurus haja gin. Kita kada jauh-jauh, kada, kita manyusuri anu ni haja, bajajalanan di Handil Bakti ni haja. Maisi minyaknya gin, gin aja ulun pambulikan, ngalih ni sambil baanu kamera ni, kada nyaman ulun buhan pom. Kalu supan kena inya anu takamera ulun. Nah, ni di sebelah kiri ni anu nah. Nah, napa ni Balai Latihan Masyarakat. Nah, di situ gasan masyarakat pelatihan. Nah, sunyi, kadada yang bajualan masih di Handil Bakti ni, nya kamarian pang yang rami. Urang-urang ka situ kamarian haja nah. Kena bila ada haja tuh kena waktunya buhannya ai. Ulun bajalanan sore kena di Handil Bakti ni handak manampaiakan lawan bubuhan pian nang rami jar urang rami bajualan tuh di Handil Bakti tu kaya apa bulan puasa. Kena kita lihati lah, sub apa, subrek ai ulun nah. Ii channel ulun. Nah, arinya panas buhannya ai, cuma anu tuh nah di muka tuh pina ada aja pang awan ya. Bisa ja hujan, uh subuh tadi buhannya ai nah, sama kali wadah pian ni subuh tadi hujan. Hari ini hari apa nih? Hari yang ke-7 sudah nah kita puasaan. Harinya hari Sabtu, ma subuh tadi labatnya hujan. Kada kawa tulak ka langgar lagi basubuh. Hujannya labat banar. Nah, ini Handil Bakti kaya ini buhannya ai, ini banyak ai toko-toko di sini bajijir. Handak nang apa haja, bajual baju ada, bajual mutur ada, bajual kandaraan ada jua. Indomaret. Nah, ada jua nih rasanya di Handil Bakti ini macam-macam. Mun di sebelah kanannya ni mun kamarian, bajual gangan-gangan, bajual is, banyak banar. Nah, ni pomnya nah. Nah, pom Handil Bakti ulun kena handak baisi minyak petralet situ kena. Nah, ni truk nah banyak banar baanunya, baantri handak baisi solar saku. Ah, ni pas banar nih, panas nih buhannya lih. Ulun anu tadi nah, handak tulak tadi anu manguruk padahal jaket. Napa kah jadi tapacul tadi nih? Kada sing jaketan lagi. Kada papa jua pang nih, kita kada tulak ka mall jua lih. Biasa anu gin nih, apa, bacapal haja, sakalinya turun capal sapit. Nah, ini mutur nah. Badahulu ha, ulun lambat-lambat haja kada papa ai. Ini Alfamart nah di sebelah kiri kita nih nah. Nah, Alfamartnya halus haja pang. Nah, kita sampai di anu nah, di mukanya Semangat Dalam. Ulun suah ai baulah vlog jua masuk ka dalam tu buhannya ai. Semangat Dalam. Ka Semangat anu situ tambusnya, ka Semangat Karya kah, Semangat Bakti kah, kada ingat lagi ulun. Ini kantor apa nih, kalurahan. Oh, ada anu tu tadi taranjah urang, apa tu, biawak. Mati rimik inya nah. Urang bajual unjun. Nah, ini anu nih, Samsat nih buhannya ai nah, Samsat Handil Bakti sebelah kiri nih. Nah, Indomaret. Ha, banyak kalu buhannya, rami. Buhannya, di Handil Bakti ini dahulu sunyi banar. Wahini rami banar. Nah, kada bapagatan manusia lalu. Nah, urang bajual buah nah. Nah, ada sudah. Sidin bajual buah, bajual mutur nah. Banyak tu mutur nang bagus-bagus ada. Handak parfum sini buhannya nah, Ami Alih Parfum. Ulun belum tatukar-tukar jua pang lagi nah parfum. Parak hari raya haja gin nukar gin. Ini handak buka puasa nah di sini nah, rami jua nih di Pawon Tlogo ngarannya nah. Larang pang, ma takapit ulun nah. Nah, di sini nah Pawon Tlogo, larang jer, urang makan di situ jer. Ulun makan kada suah bayar di situ. Dibawai urang haja pang tarus, jadi kada tahu bayarnya saapa jer, larang pang jer. Nah, rami buhannya ai Handil Bakti nih. Nah, ini apa nih? Ada Bahtera Mart. Nah, ini apa jar urang tu, hanyar nih nah. Ulun suah dua kali ka situ nukar apa tu, kentang goreng buhannya ai. Ada nang kentang nang bairis-iris tu nah, tinggal goreng haja lagi situ. Nah, Indomaret pulang, nah, kada jauh. Ada pulang Indomaret. Ini ngarannya Persada, buhannya, masuk ke dalam tu komplek Persada Raya. Servis dinamo, nah, itu urang mambaiki dinamo situ nah, bingkel nah. Nah, ini main bulu tangkis ada jua situ gedungnya tuh, Aditya ngaran gedungnya. Ini ulun nih bingung malihat tali lampu nih, kababanyakannya nah, ka mana-mana itulah manyalurakan lampunya tu nang basarabut itu. Kada paham ulun tu kababanyakan tali lampu. Nah, kada jauh buhannya ai, parak habis dah Handil Bakti. Kita sampai subalah jambatan nang sadikit malingkar situ haja gin. Kada lawas kada videonya nih. Belum sampat ka mana-mana, handak manunjukakan anu, parjalanan nang pina jauh buhannya ai. Oh, anu kina lah nih, satumat lagi bahaul Abah Guru Juhdi. Ulun asa handak baulah vlog kina buhannya ai pas haulan tu nah, mudahan tatulak kina. Nya anu, rancak acaranya wala sidin tu, haul sidin tu tahun ini. Eh anu nah, kita sampai di muka anu dulu nah, Griya Permata nah, Handil Bakti nih padat-padatnya Handil Bakti tu di sini buhannya ai nah. Nah, babulik lah tadi lah ka kisah anu haul tadi. Nah, nyan haulnya tadi kina mulai malam Ahad sudah ada kina anu haulnya di Masjid Harun Aliyah di Pal 17 sana lah di Citra Graha. Ulun asa jauh pang mun tulak ka sana tu, ulun kina nang umpat di Sungai Jingah Banjarmasin haja kina. Mudahan ada umur panjang lah, asal hadir haja di haul sidin, mudahan dapat barkah kina. Nah, Handil Bakti, dahulu sini rami urang bajualan buah, nah lagi jalannya halus di sini dahulu. Ini ganal sudah, cuma wahini kada wani lagi bajualan, bisa dirazia Satpol PP kena. Ya, buhannya bajualan satumat-satumat ja lagi pas kakamarian tu mahadang sanja hari tu nah. Ada pang nyatanya bajual sumangka situ nyatanya. Nah, ini bajual boneka nih banyak nah di sini. Bajual baju, baju hari raya. Ada haja jua. Nah, sampai di sini gin buhannya lah. Kada tapi lawas banar, ulun mancari minyak haja tadi ka Handil Bakti. Cuma ulun tarusakan nih nah. Mun jadi videonya kena ada ai jua upload, ulun handak bajalanan di Jalan Cemara Ujung. Lawas sudah kada ka sana buhannya ai imbah jembatan Alalak nih jadi. Ayu ja, sampai tatamu pulang lah. Mohon maaf ai nah lahir batin atas segala kesalahan, kehilapan lah, ulun akhiri ai nah dengan ucapan nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.